Ay, naka-ano na yun? Ala, sa? Kapit niya. Oy, si Richard. Pinaggagawa mo. 70th birthday. Binanong kok pa, no? Inaus da na yan. Ben, Antilita kan. Exact. And many more to come. I thank you all. Thank you. Bye. Ah, si Richard. Wow! Kilala ko ito, ah. Sino yan? Ayan. Laks naman. Isang taon lang, Raquel. Kaya hindi ka tumatanda. Ang prayer ko lang sa iyong birthday ay nawa ay bigyan ka ng Panginoon ng mahabang buhay, good life, happy life. At nawa'y hindi ka magkakasakit para ma-enjoy mo ang family, lalo na ang anak. At mapalad ang tita ko, ang tita wife ko na ikaw. Narinig mo yun? Pamili ko talaga si Raquel, eh. Para maka-collect tayo ng 100. So, happy birthday. God bless you and thank you. Naku, ba? Ang dami kasi yun. Nagulat, nagulat ako. Nagulat. Asa na yung birthday na? Sige mo, umabot ka na. Umabot na rin ako, ah. Birthday ka na. Masaya ka na yan, siyempre. Pinag-iisipan pa kung darating kami, ano eh. Di ba? Pero kung darating kami, huwag mo na kaming hintayin. Paano makarating kami? Ay, ba, Tol? Pisan, birthday, 70. More than anniversary. 50 lang. Okay, thank you. Thank you po. Thank you po. Happy birthday din sa'yo, Johnny. 70th birthday. God bless you and good health. More birthday. Ha? Happy birthday. Good health and happy, happy birthday and happy family. That's good. Happy 70th birthday, Uncle Johnny. I wish you a good health and more birthday to come. God bless. Happy birthday. Hello, Papa. Happy birthday. Ay. Happy birthday, Uncle Johnny. Greetings from Wisconsin. Hope you have a great day. 70 na ka pala. Enjoy your birthday. Bilog-bilog, eh. Sana stay safe. Always be healthy. Sana hindi ka Keep healthy. Di ba? Yeah, hopefully, sana, in the near future, magkikita tayo. Yeah. One of these days, we're gonna see each other again and we'll get together and just like the good old days. The good old days. TJ, paupuin mo si Lola. O, sige, Papa. Happy birthday again. Okay, we'll see you soon. Very soon, hopefully. Okay, love you, Papa. Bye. Sige po. Hello, Johnny. Atin na ku keni Pilipinas. O, e na ku man da ku kaipakilu bale, madakal ke pagawa. And then, Tao ng pangalan. Kota keni, kita mu. Bagong dating. Sana, sana bakal. Tanda na rin, eh, oh. Nila ko na ko. At sa ang malakas. Happy, happy birthday, Johnny. Happy, happy birthday. Sana makabakbakal pang birthday. Ing ibie na kekami ing Apo mu. At mikit-ikit tamung pasibayu, masaya tamu, ita mabilug a pamilya. Happy birthday, bunso. Thank you, Ate. Happy birthday! Happy birthday! Oh. Kailangan ka banwa. Anak pa, ano na eh. Palakpak. Asan siya? Asan siya? Ay, tamo. Ayan. All the best in life. Gaganagana ka. Ano ang metung mas matua ka lang naman? Cheers! Cheers! Alam mo naman umiinom eh, no? Pinakamagandang pasok niya eh, no? Oh, Kaputol, happy birthday! 70 years old na kami, kaisip na kami. Galing mo, men! At saka, siyempre, katanangan ba, may kalugud na, nung alang mikit ka talaga, nga mamaya. Sa pusa, kaya ka, papate ka, papate ka, kusina. Ba? Nya, eh, di mikaisip ta na. Mikaisip na ka. Lako mu ne itang iko ngadua, Richard, is tumiarap kayu, pamula kayu, no? Lako yu na itang kayabangan. Happy birthday, happy birthday. Sana kumaba ka ta pang pareho bie, ne? Ne, napakpaten. Ayan, a jolly day to everyone and a happy, happy 70th birthday to you. Backup dancer ko 'to, ah. Yung tatlong backup dancer. Dagdagan na lang po tayo ng isang taon. But don't you worry, Tito, because age is just a number. Okay? So, Tito Johnny, Ken baboy na. Thank you for considering me as your daughter-in-law and for accepting me to be part of your thoughtful family. So, Artista ka na! Johnny, you always made me feel welcome in your home. I appreciate those things. Like, yung pinagluluto mo kami every time na uuwi kami. And yun, nakakahiya man minsan, pero nawa'y wag kang magsawa. And because it's your birthday, I hope that your day may be filled with peace, love, and happiness. So, ayan, Tito, at dahil dyan, may hinandog kaming short TikTok sa'yo ni Marvin. So, TikTok, pasok! Papa, wala na. Iba talaga 'to. Walang TF yung isa. Nauwi na. Ah, ito naman. Hope you enjoy your special day po. Ingat po kayo palagi. We love you. God bless. Walang drum, eh? Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Yay! Isa pa, isa pa. Isa pa. One, two, three, go. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Tulog? Wala daw siya sa phone. Birthday po. Pangalan. Hello, Angel! I love you, Angel. Sino naman, iba naman ang dating nito. Happy birthday po, Papa Johnny. Wish you good health and happiness. Sana umabot pa po kayo ng hanggang 100 years old siguro para makita nyo pang magiging mga anak ni TJ at saka JD, tsaka makuha na mo yung 100,000 ng gobyerno. God bless. Pera pa rin, no? Tulong pa magmahal. Beses eh, pati nga po. Salamat pu, ika meging tata mi. Salamat king talento na binye mu kekami. Angga't mate kami. Seryoso. Seryoso. Ay naman, maka. Cancel ko. Ginu na at your age, masikan ko pa rin katawan, makapamasyal kayu, makalakwatsa, makapunta nokarin. Sana dinan na ko pa naman mas masikan pang pangatawan para maka-experience ko pang dakal a pasyal at dakal a lakwatsa. I and my siblings would like to assure you na appreciate mi la ganas ning efforts a bibie yu para keng family. Siguro kung minsan it may not look like that kasi palagi da kayu kabiruan, palagi da kayu feeling yu, we're just joking around with Ako nag-edit, eh. Pagdating ko kung sasabian, mamiru kami palagi. But in reality is, we respect you so much and kaya anggang gagawan kami, kaya kami, anggang desisyon a gagawan kareng bie mi, palagi kayung makasalangalang kayu Nung nanu kami man pu ngeni mikakapatad, nung nanu man pu ing atin kami ngeni, or nung nanu man pu ing pangatau atin kami ngeni mikakapatad, utang mi kekayung aduang ita, kareng anggang experiences at kareng anggang hardships at kareng anggang tiru yu kekami. We've learned so much. We've learned so much because of the things that we've experienced as a family. If I will live my life again and have a chance to choose, Pwede, pwede, pwede. pamilya akong kabit, definitely I will still choose Mama and you as my parents and being part of this family. Happy birthday, and I love you so much, we love you so much, and have fun. Ay, ganun. Baliktad ako. Happy birthday po, Lolo. Sana po ikaw ay magkaroon ng mahaba at masayang buhay po. Sana po masaya din po kayo dyan saka ligtas po. Yun lang po. Happy birthday po, Lolo Boss. Salamat po sa pag-aalaga niyo sa amin through the years. May you have more years to come at sana po mabuhay pa po kayo, makita niyo po ako magkaroon ng girlfriend. Sana din po mag-improve yung 20 pesos mo po into 50 pesos. Thank you, God bless you. Kaluguran da ka. Naglaga na po. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pag walang nakinig, tapos. Bisa ka't ali, yapin na talaga ing edad mu yan. Buti na lang mahinang Sikat na yan, Ben. Sikat na yan. May nalakas rin pa padala. Pero makanyan man, pasalamatan ke ing Apung Ginu at ika ing binye nang meging katuwang ku king bie. Narinig mo yun? Oo. Ing bie ne la nang tau. Parang walang pagsisisi. Ing bie kabanalan. Ing bie katamung kibabatan. At pamit. Hindi halatang rape victim, no? Ang bie ding anak a pegtiwala na kekatamu. Manatili ta sanang manalig kaya at saka masaya ampong ipapanyad sa ta na siguro kanini. Pero atin kung katatakutan, uling mapangalingwan na ka at e ku balu nung kapilan mu, uling Happy, happy birthday. Sana dinan na ka pang masikanan ampong mahabang bie ning Apung Ginu. At manatili kang masaya, positibo mu ing panlalawe king bie. Ala nang aliwa. Uling palagi ne tane mangkayantabe. Ing Apung Ginu e na kata paburen. Ing gamat na palagi yang makayantabe kekatamu. Happy, happy birthday. We love you. Let's drink! Oh. Oh. No. Grabe, thank you. Message, message! Saging! Thank you. Makiyain. Thank you. Bote na, bote na.